ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓞꓹ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓴꓽ ꓝꓸ ꓧꓪ ꓝꓸ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓫꓴ ꓪꓽ ꓙꓱꓽ ꓔꓲ ꓐꓶ ꓜꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓪ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓝꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓯꓼ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓜꓽ ꓠ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓮ ꓐꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓬꓹ ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓯꓼ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓑ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓔꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓔ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓜꓲꓽ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓓꓽ ꓜꓽ ꓠ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓦꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓳꓹ ꓟꓬ ꓔꓳꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓬ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓓꓽ ꓜꓽ ꓠ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓩꓯ-ꓫꓲ-ꓓꓽ-ꓜꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ꓿ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓑ ꓗꓪ ꓝꓴꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓗꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ꓿ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓗꓶꓸ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓛꓱꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓗꓷ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓤ ꓠꓯꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓢ ꓕꓱˍ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓪ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓬꓲꓻ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓧꓪ ꓠ ꓔ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓜꓲꓽ ꓧꓪ ꓠꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓓꓽ ꓜꓽ ꓠ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓳꓼ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓐꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥ꓿ ꓚꓲ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓘꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓠꓯ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓗꓪ-ꓢꓲ-ꓔꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓘꓳˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓯ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓗꓪ-ꓢꓲ-ꓔꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓯ ꓮ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓙꓲꓼ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓒ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓥ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓱꓽ ꓟꓲ ꓢ ꓜꓲꓼˍ ꓥ꓿ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓱꓽ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓫꓱꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓱꓽ ꓟꓵ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓜꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓓꓴꓽ ꓙˍ ꓐ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓳ-ꓣꓲ-ꓙꓲ-ꓠꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓒꓴꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓞꓲꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓚꓬꓴˍ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓡ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓬꓽ ꓫꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓐꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓳ-ꓣꓲ-ꓙꓲ-ꓠꓯ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓝꓮꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓶꓹ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓖꓪ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓯ ꓮ ꓓꓲ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓚ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ ꓟꓶ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓒ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓳ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓢꓴꓷ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓢꓴꓷ ꓔ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓥ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓪꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓪꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓡ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓙ ꓪ ꓟ ꓟꓶ ꓙꓬ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓢꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓬ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓜꓬꓲ ꓝꓲ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓜꓬꓲ ꓠꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓱ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓐ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓜꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓙꓳˍ ꓮ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ꓿ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓚꓱ ꓚꓱ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓙ ꓙ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓮ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓖꓪꓽ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓡꓯ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓶꓽ ꓟꓵ ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓖꓪꓽ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ꓿ ꓚꓲ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓙꓴꓽ ꓪꓽ ꓐ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓩꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓜꓬꓲ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓪꓳ ꓞꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓱꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯꓹ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿